今朝八月中秋，华鸿山庆赏月宫，辣花园里天香堂摆酒席。所以今朝个天香堂布置得特别好，平常勿舍得拿出来，勿舍得摆出来，今朝全部要拿出来摆出来。正所谓古董下去，字画对调，摆得琳琅满目。太阳落山，天香堂浪点得灯烛辉煌，阖府佣人哗啦啦啦啦啦，全部要到天香堂来，八月半大节气啊！要来拜节磕头领赏，童儿搭童儿碰头是开胃，乱白相说笑话，不过当年我们正所谓兴高采烈。 虽然一个人勿开心，啥人？唐伯虎。为仔秋香三笑留情，不惜身价卖身进相府。书房里向服侍两位少爷，葛么哪哼会辣天香堂浪向的呢？华平去喊俚个，说今朝相爷要赏中秋，关照平安吉庆四个童儿，统统立辣相爷边浪向。搿唐伯虎说我去仔嘛，两个少爷哪哼办呢？是覅紧个，歇点两个少爷也要去个。所以唐伯虎跟仔华平一路过来嘛，直到天香堂。一看今朝个天香堂布置得考究得嘞，嚯哟！相爷来哉。 相爷出来哉。听见相爷来，所有的佣人从天香堂屏门跟首立起，立到天井里，立得整整齐齐，鸦雀无声。望得东北角里，花影丛中，四盏绛纱灯，照耀仔鸿山，分花拂柳而来。嘿嘿，今朝我来了赏中秋，真有点气派。头浪四个小佣人，侪是13岁，小龙嘛，小时辰，小个大，小个蛤蟆头小，手里每只四盏绛纱灯，而且搿个绛纱灯个柄啊，三只架子捏辣一道，撑开来摆辣地浪，就是一只板凳。后头八个家将，一律将巾，金鹿带，兜裆彩裤，薄底京筒快靴，保驾护驾。再后头四个老佣人，老得侪是得得瑟瑟。有个把年纪比相爷还要大，走勿动仔旁边有底下人搀个。搿个四个人原来小黑里买到华家，陪相爷读书，相爷赶考一道陪出去。鸿山出使朝鲜，外国封王，一道跟到城浪。本来八个，现在剩四个，平常勿出来，今朝大节出来磕头领赏。老老对伊倒蛮尊重个。后头鸿山，今朝家宴勿是大打扮，头浪逍遥如意太阳巾，身浪天蓝缎子木衫，外头着一斗篷。啥个要斗篷呢？赏月辰光晚，身浪阴森森，有个一斗篷好挡脱挡脱。手里纸扇轻摇，足蹬粉底乌靴。后头一个老尼姑，肩胛浪掮只树根独座高椅，跟牢下来了。为什么？老老身体发福，别只凳子坐了勿适意，板要搿只树根独座，坐了舒服。所以搿个老尼姑吃饱仔白米饭，百样勿做，专门掮只树根独座，到东跟到东，到西跟到西。哗啦啦啦啦，直到此地天香堂居中，树根独座一放，底下人退过来么，老老身体坐定。砰！退归林下不计年，心无人事，乐尧天。老夫华察，鸿山，蒙圣恩浩荡，在家食禄。今日里中秋佳节，你看，一轮明月，万里无云，果佳景哉也。底下人要紧上来见礼。四个小人，四只小板凳地浪撑撑，先上来四个老家人，得得瑟瑟个，相爷在上，老奴叩头。 相爷在 上，老奴叩头。老奴叩头。好吧，老老抬一抬身，对着自家头望望，小朋友搿搭一个老弟兄，把手招招，起来，重重有赏。 谢相爷， 谢相爷，谢相爷。一只香斗，一桌酒席，花园里亭台楼阁，该搭地方去赏月。后头八个家将，磕头领赏，赏两只香斗，两桌酒席，地方好改，就辣附近，因为要保护相爷。留下来所有的佣人，哗啦啦涌过来，相爷的人都看了， 快点，快点，快点。 罢了，起来，重重有赏。 谢相爷，谢相爷，谢相爷。 立起身来，散脱一半，各地方去审着，一半留下来，等上侍候相爷，人人侪磕头。 虽然一个人勿开心，啥人呢？唐伯虎。葛么俚阿是勿是要磕呢？勿是个，俚看见佣人行情行势辣海，哗啦啦啦统统跪下来磕头。像我只头夹辣当中比夹头走啊。所以现在看俚笃磕罢头么，笑笑嘻嘻走过来，相爷在上，小童华安与相爷磕头。 啊啊！大家侪磕过，现在一个子上来磕，啊，磕一个单个头、独领头，一个漂移头，哎，架子好个。搿个小囡前两天新买得来，非但面孔标致，学问好，你看架子十足啊。对个呀，一道磕头了，轧辣当中轧脱个。搿个小囡侬欢喜个。华安！少顷重重有赏。 多谢相爷。起来么，相爷边浪一立，对老老身浪望望，再对自家身浪打扮看看。唉，做啥叹气啊？想想今朝八月半是大节气啊，自家一榜解元来呀，立辣倷边浪向，还要搭倷磕头，朝倷摆手招招喊声罢了，心里向难翻译哦。葛么再搿样说起来，俚也冤煞脱个？勿，想八月半也勿是今年一个，年年侪有八月半。今年么我为仔秋香吃点苦头，立辣倷边浪向，开仔年来八月半是靠勿着。搭秋香成功夫妻双双回到苏州。明年今朝个日辰头浪是我搭秋香两家头，花园里向盖上场化，夫妻两人坐下来，佣人丫头还要搭伲磕头，到辰光我摆手招招，罢了，少停领赏。几好看哇！想到该搭么，非但勿难过，面孔浪向还有点笑意，哈哈。 老老转念头，今朝八月中秋，照理我要搭儿子一道庆赏月宫，老家小搭媳妇辣房厅浪赏中秋。不过想着两个儿子呢，勿来呢，吃了浪蛮乐喂，一来来，怎么吃仔要讲活路？葛么哪能样样了浪？今朝今夜，请得来吃仔一顿吧。华平。在。速到书房相请两位公子前来饮酒。 丞相爷吩咐啊。葛么哪客气得嘞？爷叫儿子吃酒还要请啦？勿要，关照佣人去，搿佣人去俚勿是喊个，要请个。所以下头一个屁颠啊哒哒哒哒，奔到书房里向，报大王爷呀！哎，中啊，娘毛东西哇呀哇呀，还是也做什么的呀？ 啊！好好好，头里个叫一句，拿来报喜呀！ 来吵了一架。 啊，是啊。 哎，回禀大王爷，奴才遵奉相爷之命啊，请两位少爷到天香堂去赏中秋，吃酒食。中啊！哎呀，就叫伲两家头去赏中秋。哦，中，我大勿懂的。啥个稀奇嘛，昨日勿是中秋，明朝勿是中秋，偏偏今朝中秋呢。 搿个我倒晓得。 你懂得。 昨日14也勿是中秋。 哎，是的。 明朝16也勿是中秋。 那么巧极别呀，今朝呢？ 今朝个娘冬三十七，秋那个当中啊，故么叫中。 也就不得想得起。哎，夜上我请你吃酒，是夜去。 勿去。 啥体勿去？ 老生活个生活唔做对个。 夜冲啊，夜生活个生活嘛，落得吃，吃饱了夜生气。 那个老生活生活唔做对，夜还老生活，吃饭吃苏生活，夜个么是唔吃对个。哦，勿去。 勿吃嘛还是眼活。 勿要弄弄吃嘛勿吃，也要做诗啊，对啊。别杀得讲了。 哎，夜冲啊，勿要紧的哟。做诗对对嘛，你有办法的哟。 好的。 你到夜上勿想，你只要问真的，勿要问。 那么问起来，好然后。 这些的呀，你问起不讲的。 那么几时走？ 今日要问家做的。 那么这成真也要早死的。 问家做，真叫一顿出气啊，就哎。 哈哈哈哈哈！哎，对，啊。哎，那么，去，去，去。 你别在意。 我阿平。 哎呀，大嫂。 搿么，请阿顺先请，请。顺请， 顺请，顺请请讲。 搿么，关拿出来。 啥个关？ 酒。 酒，啥个酒？ 酒了关。 呀，从没吃饭以前再杯酒，几 杯了，几杯了。关酒，请帖。 这但勿听见说个，要请儿子吃酒是要请帖个，别大家都说着。老师啊，请帖有啊。那么人多嘛，想想当多嘛，蛮熟个啊，对了。那么我张请帖嘛，勿是我吃了，这个包了边浪勿拿个，当多熟悉个呀。 搿个啥个闲 话？是啊。 你没说过。 是啊。 人熟礼不熟。 啊，是啊。 那我就要办下请帖啊。 有什么？ 请帖勿来，覅怪你勿赏光。 是。 那去回复。那十二宫立刻就来。 有什么？ 乖叫了上我乖，十二宫。啊。是啊，哪不里想出来？既然要去让了这么多啊？哎呀，可是反倒先要讲讲，我被回过去搭三爷讲，两位少爷马上到，来了旁边。爷冲啊，哎呀，这，啥？今朝到呢，还出几顿，我带不动呢，啥个请帖不请帖着？ 那谁？ 那要请你怎么会请帖呢？ 大不过个要个。 我带不动那个头名请帖哪写呢？ 便当个。 哎，你说。 第一个是下头是一个亲眷个眷。 一个眷字。 那我们说呢，爷搭儿子也是亲眷。 爷搭儿子么只有一亲眷。 搿么写个眷。 写个眷，哎。搿么下头呢？ 下头写个晚，辈个晚。 啥体要写晚？ 因为客气。 哎。 啊，所以平辈嘛叫晚生。 哦，晚啊。 俚搭俚虽然是推位一辈， 是的。 要客气，必要写个晚。 哦，叫个晚字。哎。搿么晚字下头还要写一 个？搿俚啥个身份？俚爷个身份。 是你的爷。 搿么写个爷。 爷。啊。眷晚爷。爷冲啊，不能想起来眷个晚爷，中，中，中。 那么下面嘛，华洪山。 哎。 顿首百拜，哎。七血气。 哦哟，夫人浪的举起来高用，啊，是这样东西，啊，追着吧。 对，对，对。 啊，这么强，哎呀。这个运动强，哎呀。这么强。 去了去像贴第四口，修到花园，天香浪天井里忙到是，听浪想要的威势了慌了。一个儿子头起，锣鼓可不响了。 哎，冲啊！哦哟，怕的呀！也像不像个城隍爷哟喂，像个阎王喂。 看看啥去？ 他得进去呀，嚓吧嚓，嚓吧嚓，起个隆咚锵。 来一口香不咯，那养得出这样两个儿子。 阿东对仔稍微倒点转过来。调调来长的，年纪呀小的，年纪呀小的，的调调长的，唱起。哇， 好好。 对，还是。 大老虎嘴巴咯吱，随便哪商量个，吊上你头。大梁起来，起。 小调，小调调。 一旁坐 下。 你几分不着？不记得来之前啊，今朝不怕。 哎，搿种进。 啊，你讲，你讲。想勿落，一个像只妖精，一个像只妖僧，坐好书台台子，出上来，红木台面端上来，搿个叫食酒人，大人家个派头。啥体要红木台面摆了啦？哎呀，酒水摆满，讲着做诗对对，啪，台面拆开，随后吟诗作赋。大人家规矩，啪，台面摆上去么是有菜，杯筷、酒壶、酒杯，哗啦啦啦摆得一台子。 小春啊，哎哟，小菜多得呀！哎哟， 搿白白刷刷个啥物事？ 白刷刷个么是白斩鸡。 搿么，搿面红吼吼。 搿面红吼吼么是，哎，奴才。 还有个哪个去个啦？ 一个贱婢哇。我千金千万海哇。 我还是告诉个了。 哎哟，想是想得耶，我 才我也是不管天的。 我辣辣对都忙忙，手少一出呢，来子么总归有得吃，勿吃得马上就吃。总归要敷衍他两声。大郎儿啦， 爹爹。 在书房可用功否？ 爹爹，你去用功的。哎，你去家用功呀，用功，用得蹦一蹦，用得吃蹦蹦。 怎样用功？ 是家用像样样样样起来，一个屁股当当当当当当当，奔到书房里，汪洋汪洋的读书。读到夜饭，夜饭吃汪洋汪洋的读书，读到早晨，早晨读到夜饭，夜饭读到早晨，早晨读到夜饭，夜饭读到早晨。读到底 子读的呀。我 是， 如此说来，腹中有所长进。 哎，谁有一下必不义气。 谁有嘛也饮水三碗。两个大头还是阿你两声闲话，有点道理。不过如此，大老倌个饮酒嘛，真正叫勿同。饮酒嘛，饮酒得出个饮酒呀。两个字，蛮上台步。那小啊，请来我把手面，饮酒啊，这还饮酒，拿得出个呀。哪怕两笔话，哎，请来我把中道，饮酒，饮酒。拿得出，大老倌也拿得出，哪拿得出呢？只有两样物事，一样吃，可以饮酒，哪怕刚刚吃过饭，厅浪兜圈子，佣人也勒浪吃，大少爷，阿吃了，吃过哉，人都刚正吃，来来来，陪陪我一道来，搿个么饮酒啊。三碗这样吃下去，还有一样拆，伊也好饮酒，所以大少爷没有吃得落，拆得出两桩本事个饮酒。大郎儿啊， 咦，爹爹。 你们用些什么功课？ 哎，你去找野炊娘搞的嘛，哎，不必给我对对对呀，吟吟诗。 吟的什么诗？答的什么对呀？ 哎，野炊啊，爷呀。 两个人天熬不像花园。来阵风么弄我只帽子吹脱了。那么我诗兴融融。啊，我想我心么不起噻，我诗做好么，扣个只帽子，还会飞到我头上，还是不抢了。那我说，帽子已在大风吹呀，此地空余帽子头。帽子一去不复返，此头千载光休。哈哈哈哈。老老一听，搿个是黄鹤楼诗啊。昔人已乘黄鹤去，此地空余黄鹤楼。黄鹤去，不复返，白云千载空悠。弄仔此头千载光休休出来，那真个勿正经。儿啦，答的什么对呀？ 哎，要讲搿日子我搭你野炊娘搞出来做对子，那么老师老爷出个上联，野炊呢对个容易，连容易对勿出，还吃要一吃呢是还不对劲。 用勿着个。 哎，那个上联叫爷 爷过天灯。我对个屋里向地板浪打地铺，哈哈，我再出个上联，我说老弟呀，倷对啊，勿对我，呒啥客气呀，对倷个尾巴长官，我请到一个活塞。 我对个红围巾个爷们。呵呵，那么你这一时间这个上联，这豆腐小夫妻。 哈哈，我对个棉花老公公，哈哈，我再出上联，我说，但是告诉你啊，花头。那我是个好让西高中夫妻。对对，有些年纪也出个上联。搿个上联叫青蛙将军。 不一天嘛，搿个还像上联，刚刚侪是上衣淑女。青蛙将军，杭州西湖边浪有只青蛙将军庙，不知道伊是对的啥？你对的什么下联？呀，将军对宰相阿通啊。你对个乌龟宰相呀呀，哎，该子都呀，知了子不对么？乌龟宰相嘛，我总归认得多。哎，呒啥多说的。做诗对对，阿会说好精彩。今朝帮我搬来吃一顿，覅弄点气闹出来，还是开心开心。蛮好啊，月好拍，万里无云，席面浪满台佳肴，天井里顶开丹桂，而且种仔勿少老少年，实梗个良辰美景，覅去错过哩。我归我自家要寻开心。是呀，哟。别提好月照君万里青花色欲。谁家到今心无处？月光当空飞尘碎。万事不如杯在手，人生几见月当头。是啊，端起酒杯，搭月里向我来这杯。月光，请啊！ 啊，伊一看，娘辣浪吃酒哉，好，有那么好吃酒，俚手脚来得快，杯子搭拿起来，爹爹，请啊，咕嘟咕嘟，噗。台子浪一放，葛末阿二呀，你是啥呀呀？你关照佣人再斟酒，谁家倒头？介绍一看个状元三年人家，嘴边边浪咽下来么，搭嘴肚里还有一滴滴，拿只酒杯拿起来，掮脱个舌头，让杯子里唰嗒唰嗒。 大老倌手脚慢呀，哈哈，来来来来来来来，刚刚杯子拿起来。我老老看见吓得，听见啥个声音，头回过来对阿二望望，一死快个跑上墙，天走一般。哦，勿吃嘛，勿吃嘛，他们。那个阿二吓得自家动，老老在想，嗨，这个吃相我好，不是一朝一日。我管我嘛，筷我拿到手里。应酬啊，东块上，请拿几片牛腿。 阿二一看要吃哉，哦哟，眼肚子上有的呀，拿双筷拿起来，而且是飞夹筷，对准个轿面浪向嚓一插嘛，就好。24块，望准嘴巴里向三个像辣天光地里上啊，哈，一粒头， 啊，阿东块刚刚拿到手里，也想搛牛腿。哎，啊，上当上当，少少，上天零三啊，这里零零三弄弄，想见零三，老老听啥个旁边声音，回头一看，哎呀，宝玉，你这样吃比好啥个？咋？啊，不吃了，不吃了。我只有二分吃，我太二分吃，哦，哦哟，哦。你也有啥子？老老发梗子，我今朝勿动筷，看勿到口吃。搿勿吃勿来，小菜拿上来下下去，拿上来下下去，搿两个到底是有的来。 严重啊，也是跑的，也想问哪勿出去呀？ 味道嘛闻得着， 吃嘛吃勿着的， 热热气嘛好得着。 哎哟，也啥辰光有得吃的哟。 看上去也花子三不落吃个噻。 哦，也勿是高级呀，也。 是的，像高脚啊。上菜，上上来一只八宝啊，好了，哎， 来着，哎，不讲，哎，一只，哎， 刚刚是菜发巧不要紧， 一只挺好的，哎呦，这好的耶，味道香是香的耶，来着，哎，他们一人半只， 这是厨子师傅不当心，那打翻个泡粥。 不一泡粥，包着酒酿。 啊，浪费啊。 浪费。 那为黄头了呀。 咦，哎呀，啊，咱们一人半只， 大家半只。 半只，那个嘛，一人半只。 阿头啥人吃？ 阿头侬吃。 哼，那吃嘛，我们不吃。我欢喜吃阿头的哟，那那差不多。 啊，哎的。哇，啊，啊。老老听了，相府，相府公子八宝也勿懂，糯米饭呀，当泡粥了酒酿，蛮好个，千日里向还黄头个。哎，侬多吃，尽管吃，只要用心。病了啦，也勿是事体，但有多半分，多少有点长进。大郎儿啊， 爹爹。 可是想吃此菜？ 你只想吃的。 那吃不着呀。不妨，为父有个上联，你们各对下联，对得好，能吃此菜。 请爹爹赏上联。 便当的呀。那个是告诉勿懂，听了。 是。 将军十日挂腰刀。 容下。啊，爹爹，你去对去。你去对得见相爷爷千根刀。 哎呀。他的弄得成龙千根刀，这相爷爷是恨我啊，我做噩梦，哦哟。 伊拉老伯好对两只来望望，也是一出来考子啊。那分到想得出个去，俺不来呢，地浪向一身冷汗。 老老对我望望，搿个是什么呀？东家做事对对了，你哪可以冷汗？不过我个小奴肚皮里向好文字哈，买得来辰光我试过呀。有话哎，有。容儿对来。 嗯，是。当一想，搿种句子难也勿懂个，脱口而出，小人对来。宰相爷爷，观 兵书。哈，比是宰相爷爷千一根刀了，说恨我了，做噩梦不是要几化的。来，是。此菜拿下，赏与我。 哎，一只八宝鸭，赏拨了我兄弟吃。严重啊，我的命不错。 不起钱啊。 哎呦，谢道士这一点。 上菜啊，没吃地上啊。 咱们这地上海的，比起八宝鸭，还吃的， 是这样个。 哎呀，严重啊，你婆娘，喂一喂，装一装，张扬是张扬得不得了。 有两只张啊。 勿是个张扬。 哦，张啊。 喏，吃上头一张单皮。 我吃肉子，肉子，肉子，地胖个皮还单皮，里向三斤三皮还肉子。 来也。 来，来。吃嘛，蛮专心，脑筋嘛勿动。大郎儿啊，是。为父为余个上联，是。你们各对下联， 是。 听了。 请爹爹赏上联。 小子骑羊过雪山，白白白。容想， 哈哈。严重啊，小子骑羊，不识谁。 小子，勿衣裳。 哎，是的。 爷娘妈妈，勿， 没得谁东西，真的没得。 是，是，是。 哦哟，也，啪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 ，侬也。 啥人对？ 搿么侬先对。 那对得说。 对的，你记得是。你记得不要去推推挤，哈哈哈。 也你对着红娘偷偷学，的开头，红红红， 是。 容儿对来。嗯，是。关公骑马遇赤壁，红红红。 好啊，一样个红红红就好。关公红面孔，赤兔一只马红个，火烧赤壁也是红，此菜拿下，赏与我。 哎。我兄弟没这地上。哎呀，哎呀，真对不起，这。 来了，注意的，打个动儿不不，有味道。那么当头要大喜在人，何为